Küpange. Ven. Küpayaymün tüfachi dungu. Tüfachi 21 febrero konchi küyen. Este 21 de febrero en Temuco. Ingkayaiñ taiñ mapudungun. Lucharemos por nuestros derechos lingüísticos. Mongeley taiñ mapudungun. Weychaleaiñ pu lamngen. Que viva el mapudungun. Tüfachi 21 febrero küyen amuiñ weychan mew, fey mu mongeley taiñ mapudungun, peñi, pu lamngen. Newentuleymün.